ଧରାଯାଉ ଲଗ୍ନ ଥି ଶନି ଅଛେ। ଶନି ସ୍ୱାଭାବିକ ଗୁଟେ ମ୍ୟାଲିଫିକ ପ୍ଲାନେଟ ଏ, ପାପ ଗ୍ରହ ଏ, କ୍ରୂର ଗ୍ରହ ଏ, ନାଇଁ କାଏଁ? ଆଉ ଇ ସମୟ ଥି ଯଦି ପାପ ଗ୍ରହର ଦଶା, ଅନ୍ତର୍ଦଶା ଚାଲଲା, ତ ହମର ବଡି କାଣା କରସି? ସେଲ୍ଫ ଜେନେରେଟ କରସି ପାପ ଗ୍ରହ, ପାପ ଶକ୍ତି, ପାପ ଊର୍ଜାକେ। ଆଉ ଯଦି ସେ ଶକ୍ତି ଆଉ ସେ ଊର୍ଜା ଯଦି ରିଲିଜ ନା କରି ପାରଲା, ତାହେଲେ ଆମର ବଡି ଥି ଷ୍ଟକ୍ ହବା। ଆଉ ଯେତେବେଲେ ଷ୍ଟକ୍ ହେସି, ସେତେବେଲେ ଆମର ଜୀବନ ଥି ଭଲ କାମ ମାନକେ ହେବାକେ ନାଇଁ ଦିଏ। ଆଉ ଆମର ଜିନ୍ଦଗି ଥି ସବୁ କିଛି ଜିନିଷକେ ଡିଲେ କରାସି। ଏନ୍ତା ଲୋକ୍ ଯଦି ଲଗ୍ନରେ ଶନି ଥିବା କିମ୍ବା ଚନ୍ଦ୍ର ରାଶିରେ ଶନି ଗୋଚର କରୁଥିବା, ସାଢ଼େ ସାତି ଲାଗିଥିବା, ଢେଇଆ ଲାଗିଥିବା, ଏନ୍ତା କଣ୍ଡିସନ ଥି ସବୁନୁ ବଡ଼ ସମସ୍ୟା କାଣା ଆସି? ଲୋକ୍ ମାନଙ୍କର ଆଖିରେ ଆମେ ନାଇଁ ଦେଖାଯାଉଁ, ଆମେ ଅନ୍ଧାର ହେଇଯିସୁଁ। ଶନି ସାଢ଼େ ସାତି ଯେତେବେଲେ ଲାଗିଥିବା, ସେତେବେଲେ ହମକେ ଲୋକ୍ ମାନେ ଯେନ୍ ସମ୍ମାନ ଦଉଥିଲେ, ସମ୍ମାନ ନି ଦିଅନ୍। ଲୋକଙ୍କର ଆଗରେ ଆମେ ହମର ଔକାତ, ହମର କଦ୍, ହମର ଶକ୍ତିଟା କମ୍ ହେସି। ତେଣୁ ଯାହାର ଲଗ୍ନ ଥି ଶନି ଥିବା କିମ୍ବା ଚନ୍ଦ୍ର ରାଶିରେ ଶନି ଥିବା, ସ୍ୱାଭାବିକ କଥା ଏ ଯେ ତାଙ୍କର ଉପରେ ଅନ୍ୟମାନେ ଓଭର ପାୱାର କରସନ୍ ବା ତାଙ୍କର ଉପରେ ଚଢିକିନା ସମସ୍ତେ କଥା ଲାଗସନ୍। ହେନ୍ତା ହେସି, ହଁ। ତ ଇ ଯେନ୍ ସେତାର ଲାଗିନ୍ ଇ ଶକ୍ତିକେ କେନ୍ତା ରିଲିଜ କରାଯିବା? ଗୁଟେ ହେଲା ଗ୍ରହ ଶାନ୍ତି। ଗୁଟେ ହଉଛେ ଗ୍ରହ ଶାନ୍ତି ଯଜ୍ଞ। ଗ୍ରହ ଶାନ୍ତି ଯଜ୍ଞ ଥି ବହୁତ ଖର୍ଚ୍ଚା, 40-50,000 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା ହବା। ଆଜିର ବାହ୍ମଣ ମାନେ ଯେନ୍ ହିସାବ ଥି ରେଟ୍ ନଉଛନ୍, କାଁ କରବେ? ସେମାନେ ବି ନେବାକେ ବାଧ୍ୟ, ତାଙ୍କର ଦୁସରା କିଛି ରାସ୍ତା ନାଇନ। ଦ୍ୱିତୀୟ ହେଲା ଯେ ଯଦି ପଇସା ପତର ହେତକି ଖର୍ଚ୍ଚା କରବାକେ ନାଇନ, ତାହେଲେ ଯେନ୍ ରେମେଡି ମାନେ ଆମେ ବତାସୁଁ, ଯେନ୍ତା ପିପଲ ଗଛକେ ପରିକ୍ରମା କରବାର, ବିନା ପଇସାରେ, ହେନେ ପଇସା ନାଇଁ ଲାଗେ। ଶନିବାର ଦିନ ତେଲ ଦୀପଟେ ଦେବା, ଖର୍ଚ୍ଚା ନାଇଁ ଲାଗେ। ପ୍ରତିଦିନ ସୁନ୍ଦରାକାଣ୍ଡର ପାଠ କରବାର କଥା 45 ମିନିଟ, ରାତିରେ ଶୋଇବା ପୂର୍ବରୁ କିମ୍ବା ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲେ କିମ୍ବା ଭୋର ସକାଲୁ। ଯଦି ଇ କାମଟା କରୁଛ, ତାହେଲେ ତମକେ ତମର ଜୀବନର ଅଭୀଷ୍ଟ ସିଦ୍ଧି ଥି କେହି ରୋକି ନି ପାରନ୍। ତମେ ଯେନ୍ଟା ଚାହୁଁଛ, ହେଟା 100% ପାଇବ। କନସେପ୍ଟ, ହଁ, ସୁନ୍ଦରାକାଣ୍ଡଟାକେ ପାଠ କରବାକେ ପଡସି। ଯଦି ସେଟା ପାଠ କର୍ମା, ତାହେଲେ ଇ ଯେନ୍ ଜୀବନ ଥି ବାଧା ବିଘ୍ନ ହେସି, ଇ ଜନିତ ଯେନ୍ଟା ଆମେ ଯେନ୍ଟା ଚାହୁଁଛୁ ନାଇଁ ପାଇବାରଟା, ସେ ଜିନିଷଟା ରାସ୍ତା ଖୁଲି ଯିସି। କନସେପ୍ଟ କ୍ଲିୟର? ଆଉ ମୁଇଁ କହିବି, ଏଖନୁ ଯେହେତୁ ଇନେ ଦଶମ ସ୍ଥାନରେ, ଲଗ୍ନରୁ ଦଶମରେ ରାହୁ ବସିଛେ, ଚନ୍ଦ୍ରମାରୁ ଦଶମରେ ଶୁକ୍ର ବସିଛେ ଏବଂ ସୂର୍ଯ୍ୟରୁ ଦଶମରେ କେତୁ ବସିଛେ, ଏନ୍ତା କଣ୍ଡିସନ ଥି ଦଶମ ସ୍ଥାନରେ ମାନେ 30, 30, 60% ମାଇନସ୍ ଅଛେ, 40% ପ୍ଲସ୍ ଅଛେ, ହେଲା? ତ ଦୁଇଟା ପାପ ଗ୍ରହ ବିଚ୍ଛେଦାତ୍ମକ ସ୍ଥିତି ଦଉଛନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ ଗ୍ରହ ବର୍ଗୋତ୍ତମୀ ହେବାରୁ 40%ର ହଁ କହୁଛେ ଏବଂ ତାର ଦଶା, ଅନ୍ତର୍ଦଶା ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଗାମୀ ସମୟରେ ଆସବାକେ ଯାଉଛେ। ତେଣୁ ସମ୍ଭାବନା ତ ବହୁତ ଅଛେ।